ဒုံသားဖုံႏ ဖေႏနေကထေႏ ဖေႏဗွန်ႏမဉ်ႏ ဆန္ဒ အဝ်ႏဒိုလွိုက်ပါ ဒုံသား အင်ႏတွိုင်ꩻအင်ႏနက်ꩻ အင်ႏဆွမ်ꩻထူႏပါ နုဲင်းနဝ်ꩻစားဖုံႏသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ကော့ပ်ဝွေꩻသီး ဒိုလွိုက်ဒုံသား နုဲင်းနဝ်ꩻစားဖုံႏတွော့ꩻ ယိုခါ ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ ပငိုꩻတွမ်ႏ ဟံႏကိစ္စ တပေါႏဒေါ့ꩻဗွန်ႏဒွုမ် တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ အွဉ်ႏလဲင်းလောင်းငါတဲ့ တဒင်ႏနယ်ဗွန်ႏငါဒွုမ်သွူ။ မဉ်ႏထွူ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖုံႏတဲ့ သမ်းလင်ထေ့ꩻတွိုင်ႏနေ ဒုံသားထျꩻ သမ်းဒေါ့ꩻဖေႏပါ ထွမ်ႏပလောင်ႏသွူ။ ခင်ႏလမ်း မဲ့လတား အစိုႏရ ကတိႏရင်ႏခါꩻဖေႏဒါႏ ခင်ႏလမ်း နဝ်ꩻစားဖုံႏတွော့ꩻ ရပ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ အီဒေါ့ꩻထဲင်းဗာႏငဝ်း အာတအဝ်ႏလဒွုမ်တစိစိသွူ။ မွေး ခမ်းရန်၊ ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻ အခဝ်ကွန်ႏထင်ႏ နောင်တောင်ႏဗွေႏဝွန်ꩻကျောင်ꩻဆနပ်ဖဲ့ꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ညောင်ႏဗက်ꩻဒုံနဝ်ꩻ အွေးမွိုးသြားပါသြား ကြွော့ခိန်ႏကာႏ ထွာဒျာႏ ရပ်သားဟံႏယာႏ ဒုံဟံႏစဲစဲဒျာႏ။ စဲ့ꩻမန်းအစိုႏရနဝ်ꩻ 1992 ဗာႏခိန်ႏ လွဉ်သိမ်းထူႏထိုꩻထွူ ရပ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ မွိုးသြားပါသြား ကြွော့ခိန်ႏကာႏ ကပဲင်ႏသေခါꩻဒါႏ ဟံႏယာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာသွူ စဲ့ꩻမန်းဟံႏ အုံအဝ်ႏလုပ်မာꩻသော့ꩻ ထာꩻတာႏတဲ့ ခတ်ꩻမာꩻသော့ꩻဗာႏနီ ယာႏရပ်သားနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏကာႏယိုခါ ခတ်ꩻကဲဟံႏစဲ့ꩻမန်းထျꩻ လိတ်လာႏအထောက်အထားဖုံႏ အဝ်ႏနေကသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ခတ်ꩻနေဒွုမ် ဖေႏလုပ်သော့ꩻချာယင်း ရပ်သား ထိုင်ႏတွိုႏ 2015 ဗာႏနေင်ႏကိုနဝ်ꩻ ရပ်သားဟံႏယာႏနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ နိုင်ႏငံႏတောႏအစိုႏရ စွန်ႏလင်ဖေႏချာယင်း ခမ်းသားတာႏ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလဒေသ အွဉ်ႏငါသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ပ်နဝ်ꩻမꩻ PNO လိုꩻတန်ဖုံႏတဲ့ အွဉ်ႏဝင်ꩻသရေတူ ဟံႏယာႏနဝ်ꩻကို အွဉ်ႏဝင်ꩻစွတ္တနာ စာႏအံႏချာယင်း ဟံႏယာႏ ညောင်ႏဗက်ꩻဒုံထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ကော့ပ် နိုင်ႏငံႏတောႏအစိုႏရဖဲ့ꩻ စွန်ႏလင်ဖေႏချာလဉ်း ရပ်သားတွော့ꩻ ရပ်သားဖုံႏတဲ့ အုံအဝ်ႏလွတ်တခြမ်းလယင်း မာꩻသော့ꩻအာယင်း လမ်းဖုံႏ ယိုခါ လမ်းခိုးထိုင်အဝ်ႏ နီရျာꩻနွုတ်ဆီလာႏမꩻ ရိုးဖျင် အုံသော့ꩻစဲ့ꩻမန်းဟံႏယာႏ တရာꩻဝင်ႏတဝ်း ဟံႏယာႏကိုနဝ်ꩻ တတရာꩻတဝ်းတစိစိနေ စွန်ႏနောဝ်ꩻ ခလ ရပ်သားကအုံသော့ꩻအခိန်ႏ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးဟံႏဒျာႏ အုံသော့ꩻလတဝ်း ဒေါ့ꩻပြတ်ပြတ်ထွူမွုန်း နဝ်ꩻစားနဝ်ꩻ အလဒျာႏအဲ တဲ့ယိုခါနဝ်ꩻ မဉ်ႏအံႏနွောင်ꩻမုမု ပအိုဝ်ႏခမ်းသားဖုံႏဒျာႏ။ မွေး၊ ပအိုဝ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ တလဗာႏတရောင်ရင် အွဉ်ႏငါခေါင်းဆောင်ဟဝ်ဖုံႏ ယိုခါ ကထွာဒါႏယိုတဲ့ လိုꩻတန်ဖုံႏပါဝင်ꩻနဝ်ꩻမꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး အီကွီကူငီဗာႏပါမုဲင်ꩻ သေတဝ်းရုပ်နဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းသားနဝ်ꩻတဲ့ ကော့မောင်လွေꩻ လိုꩻတန်ဖုံႏ ကူငီဖေႏလဲ့ လိုꩻတန်နမ်းဖုံႏ သမ်းထွာ အာဏာအဝ်ႏတွော့ꩻ မဉ်ႏစေꩻထဲင်းခမ်းသား ထွာနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏပေႏတဖြာꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရန်ဟွေး၊ နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခရာဲဒါႏ ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ညောင်ႏဗက်ꩻဒုံအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ယို ဆုဲက်တနီ မဲ့ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ့ ကံတူတန်ဒေသ ဘန်မတ်ဒုံဆနပ်ဖဲ့ꩻ ဒုံပုံဒုံတသာထျꩻကို PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻအစွိုꩻ PNLO သီး နီဖဲ့ꩻတပ်စွိုꩻ ထွာလွေꩻ တိုက်ပွယ်ꩻအကျောင်ꩻခရာႏနေ။ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတွမ်ႏ PNLO သီး ပွိုးတမုဲင်ꩻ တိုက်ပွယ်ꩻထွာယင်းတဲ့ဟောင်း ခမ်းရန် ထိုင်ခရာဲနယ်စံမွုန်း။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် မောက်မယ်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ကံတူတန်ဒေသ ဘန်မတ်ဒုံဆနပ်ဖဲ့ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဒုံပုံဒုံတသာထျꩻ ဧပြီလာအစခိန်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻ လင်တောင်ႏထီ ဒုံပုံထီခြောင်ꩻထျꩻ သမ်းခွဲတွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻအစွိုꩻ PNLO တွော့ꩻ နီဖဲ့ꩻတပ်စွိုꩻ တိုက်ပွယ်ꩻထွာလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲ့ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏတွမ်ႏ သတင်ꩻအရွီးခိုႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းယိုသွူနေ။ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးသမ်းအုံ ဒုံပုံဆကီထင်ႏကောင်လောင်း လင်တောင်ႏထီ ကောင်ခင်းထျꩻ သမ်းခွဲတွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻအစွိုꩻ PNLO တွော့ꩻ တနတ်ငေါဝ်းသင်ချာယင်း နီစွိုꩻတပ်ဖဲ့ꩻ တိုက်ပွယ်ꩻထွာယင်းတလဲင်ႏ။ တိုက်ပွယ်ꩻကထွာဒါႏ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒုံပုံဒုံတသာထျꩻထွူ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းတွမ်ႏ စွောက်တညာႏခမ်းကူတာႏ စဲ့ꩻရေꩻအလ အရေꩻတန် ခင်ႏလမ်းတဗာႏနေနေသွူ။ ကော့ပ်စွန် တနတ်ငေါဝ်းသင်လဉ်းယင်း ယိုစားတဲ့ ခမ်းသားမွိုးဖါသီးဖုံႏတဲ့ သꩻအဝ်ႏစိုႏရိမ်ႏလဉ်းဗာႏ အငါဗာႏယင်း တိုက်ပွယ်ꩻထွာသဉ်ချာယင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻလွစ်ထန်ႏရေꩻတပ်မတောႏ PNLA စွိုꩻ တိုက်ပွယ်ꩻထွာချာယင်း နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ နီစွိုꩻတပ်ဖဲ့ꩻ ထေပ်လန်ဒေါ့ꩻခါꩻ တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ တအဝ်ႏဒွိုန်းသွူ။ ဒေသကို ယိုခါ စဲ့ꩻရေꩻဖုံႏ အဝ်ႏခြေင်ကဒျာႏနဝ်ꩻမꩻ ရပ်သားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏတရေဝ်ဗာႏဒျာႏ လုဲမ်းဗီႏရေꩻတာႏ အဝ်ႏနန်းဗာႏဒျာႏ ဖဲလဲ့ဗာႏယင်း စဲ့ꩻဘေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ဘန်မတ်ဒေသကိုတဲ့ ဒေသခမ်းသားဖုံႏ သဲင်အဝ်ႏအာလဲဉ်းထွူ အဝ်ႏသဲင်တဲ့ချိုချာဗာႏယင်း လမ်းပါသားဖုံႏ သဲင်မာꩻချာယင်း တဲ့ကောရေꩻသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဘန်မတ်ဒေသနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းတွမ်ႏ စွောက်တညာႏခမ်းကူကိုတဲ့ ကရီး ဖေဖော်ဝါရီလာခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ ကော့ပ်တိုက်ပွယ်ꩻထွာသဉ်တွော့ꩻ ဘန်မတ်ဒေသခမ်းသားဖုံႏ အွဉ်ႏဝင်ꩻဖဲလဲ့လို့ဗာႏဝင်ꩻ စဲ့ꩻဘေꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဘန်မတ်ဒေသနဝ်ꩻ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ သိမ်းထူႏထိုင်လထွူ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏထူႏသခါꩻပါ ခင်ႏလမ်း ဘန်မတ်ဒေသကို ပါတွမ်ႏ ဒုံပုံဒုံတသာ ဆကီထင်ႏ တရပ်စပ်ကိုနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူ ဘန်မတ် နောင်ထောင် တဖူတန်ယို ဗွေင်လဲဉ်းတဲ့ ဘန်မတ်ဒေသခမ်းသီး မဉ်ႏစားဈေးနဝ်ꩻ လွေꩻစားဗာႏချာယင်းဒျာႏ ဈေးသီႏသဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမꩻတဲ့ တဖူလွေꩻသဲင်ႏဝေင်ꩻတဲ့ ညာꩻတဖဲ့ꩻ ယိုခါ စက်သုင်ꩻနမ်မန်တဲ့ အငိုꩻထင်ႏလမ်းတဖဲ့ꩻ စက်သုင်ꩻနမ်မန်တဲ့ ဖြေꩻထူႏယပ်တဖဲ့ꩻတွော့ꩻ အီမာꩻလွေꩻယင်း တဲ့ကောရေꩻတဲ့နဝ်ꩻ ချိုရရေꩻတဲ့နဝ်ꩻ အဝ်ႏကျူတလူဗာႏ မဲ့စွန် အယပ်ႏအခဲနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻသနေ ခမ်းရန်၊ နီပအိုဝ်ႏခမ်းသားဖုံႏ ကခံႏဗာႏစဲ့ꩻဘေꩻနဝ်ꩻ မုဲင်ꩻခါမꩻ အီထွူသွုတ်ကွင် သေတဝ်း။ တိုက်ပွယ်ꩻမဉ်ႏထွာနဝ်ꩻ ကခံႏဗာႏ စဲ့ꩻဘေꩻစဲ့ꩻတမ်နဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ နီပအိုဝ်ႏခမ်းသားမွိုးဖါဖုံႏတွော့ꩻ ခံႏနင်အာ အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ယူႏရီတဒါႏတဝ်းသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ မဉ်ႏထွူ တိုက်ပွယ်ꩻနဝ်ꩻ သမ်းထွာဒျာႏ ပအိုဝ်ႏစဲ့ꩻအစွိုꩻအချင်ချင် တိုက်ခချာဝင်ꩻတွော့ꩻ ထီႏဗာႏဟွုန်ဗာႏတဲ့ သꩻတဟဝ်တဝ်း ခမ်းရင်ꩻသားအလင်တာႏတဲ့ ထွာအီဒါႏ ငေါဝ်းသဲ့သွမ်ဖုံႏသနေ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး၊ နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခရာဲဒါႏ ပငိုꩻတွမ်ႏ ဘန်မတ်ဒေသဖဲ့ꩻ တိုက်ပွယ်ꩻထွာယင်းအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ယို ဆုဲက်တနီ မဲ့ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရန်၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ့ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏနေ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို အတွင်ꩻယို ထွူချာမုတမုဲင်ꩻဖုံႏ အဟွံခွန်ကျော်ခမ်း၊ ထွာခြာနယ်စံမုဲင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ ဆွေတကူဒုံထျꩻနဝ်ꩻ လိုꩻမူႏတဖြာꩻ လွေꩻထွုံဟံႏသဲ့ဟံႏလာတွင် ယမ်မဲန်ဗုံးတွော့ꩻ လတန်ထိုꩻတဆာ အကျောင်ꩻခရာႏသနဲ။ ကယမ်မဲန်ဗုံးပမူႏနဝ်ꩻ ယိုခါ အခေအနေ အဝ်ႏလဲဉ်းနုဲင်းမုဲင်ꩻ ဟွံခွန်ကျော်ခမ်း၊ ကွန်နခမ်းသားဖေႏကစဲင်နဝ်ꩻ ခြာနယ်စံအလဲမုဲင်ꩻ။ နုဲင်းယို သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ အုံစံဖက် ဆွေတကူဒုံထျꩻနဝ်ꩻ ဧပြီလာ 5 နီꩻ မွူးပင်လင်ꩻ 2 နာႏရီႏခိန်ႏ သက် 50 လွို လိုꩻမူႏတဖြာꩻ လွေꩻထွုံအိုသဲ့န်အိုလာ ထီခြောင်ထျꩻထွူ ယမ်မဲန်ထိုꩻ ဗုံးပလူဟံႏကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ယမ်မဲန်ဗုံးတွော့ꩻ လတန်တဆာ ခင်ႏတပင်နဝ်ꩻ တဒေါ့ထိုꩻဗာႏစွဉ်ႏ အကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ ဗုံးမွိုးတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻရီဗာႏ ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏနုဲင်းယိုသနဲ။ အလွေꩻကင်ဖင်နမ်တွမ်ႏ ဟံႏတာ ထီခြောင်ထျꩻတွင် ယမ်မဲန်ထိုꩻဗုံးတွော့ꩻ အခင်ႏတပင် တကုထိုꩻစွဉ်ႏရိုးနဝ်ꩻက။ ယိုခါနဝ်ꩻ တွိုႏလဲဉ်း တသီႏရုံကိုတဲ့ လွေꩻထွားဗွော့ꩻတဝ်း။ လွေꩻထွုံဟံႏ ထီခြောင်ထျꩻတွော့ꩻ ကယမ်မဲန်ထိုꩻဗုံး ပမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ အဝါတဲ့ သီထိုꩻလဲဉ်း ယိုခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏထွုံလွိုဖေႏ အပိုꩻလစ်ꩻဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ ကွပ်ထွာထိုꩻနုဲင်းယိုတွော့ꩻ အမွိုးတဲ့နဝ်ꩻ အပိုꩻတာႏတဲ့နဝ်ꩻ ထွာလိုꩻအယပ်ꩻအခုဲင်ႏတဲင် အလှူႏဗွေႏသားယဟန်နဝ်ꩻ အဝ်ႏစွဲးကမ်းကိုဖေႏဒျာႏရိုꩻကီလဲ့ အတာႏဆွာတာႏ အီစွဲးကမ်းကိုဖေႏသေနဝ်ꩻ အဆင်ႏတပြေႏနွောင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမမတယာဝ် အလှူႏဗွေႏသားဖေႏတဲ့ နွောင်ꩻရာႏစွဲးကမ်းဖေႏနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဟွိုန်ဟဝ်သရေꩻကိုငါအကျောင်ꩻ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ ဆွေတကူဒုံထျꩻနဝ်ꩻ 2025 ဗာႏနေင်ႏ ဇန်နဝါရီလာခိန်ႏကို စဲ့ꩻမန်း PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻတွမ်ႏ အဝ်ႏအန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသား တိုက်ပွယ်ꩻထွာသန်လွေꩻကတ်ꩻထွူ အဝ်ႏဒုံပန်တင်ဖေႏ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ ခါꩻသွော့ စွူးခြွိုင်းတန် အုံစံဖက်ဖေႏစုမ်နီတွော့ꩻ ဒုံသားဖုံႏတဲ့ ဖုဲင်းလဲ့ဗာႏလို့ကတ်ꩻစဲ့ꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻပွယ်ꩻဖုံႏထွူ ရပ်သားယဟန်နဝ်ꩻ သဲင်ꩻအုံချာလို့ဝင်ꩻ ဒုံကိုဖုံႏရိုꩻကီလဲ့ ယဟန်နဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ အဝ်ႏဖုဲင်းလဲ့ကတ်ꩻဒျာႏစဲ့ꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ထွူ တိုက်ပွယ်ꩻကထွာသွော့ဖိုဒါႏ ဒုံကိုဖုံႏတဲ့ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻနဝ်ꩻ ဆဲင်ကလောင်ဖေႏ ဗုံးပလူဟံႏကိုဖုံႏ ဆဲင်ကလောင်ဖေႏ ကပါနွောင်ꩻဒါႏ စဲ့ꩻခြွိုင်းခြိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တမာꩻဖေႏတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏသွူ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဲႏစစွဉ်ႏ 2025 ဗာႏနေင်ႏ နေင်ႏစခိန်ႏကိုကာ စဲ့ꩻတိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တနီꩻထွူတနီꩻ ဆံꩻသဲင်ꩻလွဉ်ထွူ နုဲင်းယိုခါနဝ်ꩻ တိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏတဲ့ တပေါႏဟွိုန်ငါဒွုမ်နဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ တိုက်ပွယ်ꩻထွာသွော့ထွူ ဒုံကိုဖုံႏ ကလိုႏမာꩻဖေႏဒါႏ ဆဲင်ကလောင်ဗုံးဖုံႏနဝ်ꩻ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တဆဲင်ကလောင်ဖေႏလိုဒွိုန်းနဝ်ꩻမꩻ ဗုံးမွိုးတွမ်ႏ ဗုံးအန္တရာယ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဒုံသားဖုံႏ အဝ်ႏတရော်ဗာႏကတ်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးကျော်ခမ်း၊ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻနဝ်ꩻ မောင်ꩻစွဉ်ႏဝွေꩻသီး ကထိင်ႏချွိုက်ꩻလꩻခဲ ဟံႏနယ်ႏလုမ် ရပ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ မဉ်တွိုႏမုဲင်ꩻကိုတွော့ꩻ ဟဲသဲင်ꩻခဲလို့စွဉ်ႏ။ မဉ်သဲင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ယားကုဲင်လမ်း ဖေႏအုံဒွုမ်ဒုံကို သမ်ဒေါ့ꩻလွောက်ꩻနဲနဝ်ꩻတွော့ꩻ ရပ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ သဲင်ꩻဗာႏဒျာႏတေ့ꩻတေ့ꩻ။ နုဲင်းယိုခါ ထွိုင်ဟွိုန်ယင်း ရပ်သားယမ်မဲန်ဗုံးနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ သꩻတဲ့တဟဝ်တဝ်း။ နဝ်ꩻမꩻ လိုꩻလွေꩻသဲင်ꩻမုကဆေဒါႏ တခြာကိုဖုံႏ ထီခြောင်တရဲ့ဖုံႏနဝ်ꩻ လိုႏအွန်သတိဗာႏ၊ တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏပုဂ္ဂိုလ်သားဖုံႏတဲ့ အမုင်ꩻသူတဗာႏ လိုႏမာꩻဖေႏထဲင်းယင်း ဆဲင်ကလောင်ဗုံးဖုံႏ။ မွေးခမ်းရွဉ်၊ တိုက်ပွယ်ꩻကထွာသွော့ဖိုဒါႏ ဒေႏသကိုနဝ်ꩻ အထွိုင်းမမတယာဝ် ဗုံးပလူဟံႏကိုအန္တရာယ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏကတ်ꩻဒျာႏတွော့ꩻ ရပ်သားဖုံႏအနေႏတဲ့ လိုꩻလွေꩻသဲင်ꩻကဆေဒါႏ ခင်ႏလမ်းကိုဖုံႏနဝ်ꩻ လိုႏအွန်သတိ လွေꩻသဲင်ꩻငါသနဲ။ မဉ်ထွူ မဉ်မော့ꩻခန်း ဗုံးပလူဟံႏကို တရူꩻတဝ်း ဗုံးတရူꩻစါတဲ့ တရူꩻတဝ်း ပော့မော့ꩻလဲဉ်း ကပါနွောင်ꩻဒါႏ စဲ့ꩻခြွိုင်းခြိုꩻမန်သမျာနဝ်ꩻ လိုꩻခင်းတဝ်း လိုꩻခြာတဝ်းအခင်ႏလမ်း မဉ်သေခါအခင်ႏလမ်း တော်ခါနေႏခင်ႏလၢက်ꩻတစွိုးထွူ အမုင်ꩻသူတဗာႏ ဒေါ့ꩻဟွိုန် ဖြားဒုံလိုꩻတန်ဖုံႏ စဲ့ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဟဝ်သွတ်သွူ နင်ꩻခမ်းရွဉ်ဟွေး။ နီသွဉ်းသီး ကသေထွား ကဒေါ့ꩻခြာဒါႏ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ရပ်သားယမ်မဲန်ဗုံးအခရာႏနဝ်ꩻ အွန်ထွူကတ်ꩻတခြိုင်းယို ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေ။ မွေးကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ့ ထုဲင်ꩻခမ်းကို ဧပြီလာတွင် ထာꩻလျားတာႏနဝ်ꩻ အီတွိုႏထင်ႏနွောင်ꩻစွဉ်ႏ 60 ဒီဂရီ စင်တီဂရိတ် အကျောင်ꩻခရာႏနေ။ ထုဲင်ꩻခမ်းကိုနဝ်ꩻ ပွိုးတမုဲင်ꩻ ထာꩻလျား အီထင်ႏလွဉ်အာယင်း ဟွံခမ်းရွဉ်၊ ထွိုင်ခြာနယ်စံမုဲင်ꩻ။ နုဲင်းယို ထုဲင်ꩻခမ်းကိုနဝ်ꩻ တဲႏစဧပြီလာယို ထာꩻလျားနဝ်ꩻ အီထင်ႏလွဉ်သမ်ယင်းဒါႏ အန္တရာယ်အဝ်ႏအရန်း 60 ဒီဂရီ စင်တီဂရိတ်စွဉ်ႏအကျောင်ꩻ ထုဲင်ꩻ ဒီဂျစ်တယ်စီးပွားရေꩻတွမ်ႏ လိုꩻမုရေꩻဝွန်ႏတန်ဌာနနဝ်ꩻ ထေ့ꩻလန်ခါꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထာꩻလျားအီထင်ႏလွဉ်အာ အခေအနေနုဲင်းယိုတွော့ꩻ ကဲန်အာ လိုꩻသက်တန် လိုꩻဖြားဖုံႏ၊ လိုꩻပေႏဖုံႏ၊ အဝ်ႏနမ်းလောင်း လိုꩻမူႏဟိုဗွုပ်သားဖုံႏ၊ ထာꩻဆာငျာ ရောဂါအဝ်ႏသားဖုံႏ၊ လိုꩻပလောင်လွဉ်ထာသားဖုံႏ၊ လိုꩻကမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻအထန်ႏသားဖုံႏတွမ်ႏ ခြွိုင်းသန်ရေꩻဝေဒနာဗွေႏသီးဖုံႏအတာႏနဝ်ꩻ အန္တရာယ်ကယိင်းအဝ်ႏဒါႏအကျောင်ꩻ ထုဲင်ꩻဝွန်ႏတန်ဌာနနဝ်ꩻ ထေ့ꩻလန်ဖေႏသတိခါꩻနဲနဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻခမ်းကိုနဝ်ꩻ တဲႏစဟန်နီꩻမာငါ ထာꩻလျားအီသန်လွဉ်နွောင်ꩻယင်းနဝ်ꩻမꩻ တဲႏစမွူးယာခို 1 နာႏရီႏ ဗာႏလွေꩻ 4 နာႏရီႏခိန်ႏကို ထန်ႏအထန်ႏတွော့ꩻ မာꩻရဲတစွိုးစွိုးမွိုးဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏမာꩻတဝ်းထွူ တနီꩻယို လိုႏအွဖေႏဗာႏထီ သွောစ်ꩻကောက်ရပ်နဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ထွူ မဉ်ထန်ႏအထန်ႏတဲ့နဝ်ꩻ ကွဉ်းကလွေꩻဒျာႏသွော့ တလီကလꩻဒါႏ ခွမ်လးယာရူဖုံႏ ခူပါသွော့ကုင်းဖုံႏ ကင်းပါသွော့ထီးဖုံႏမꩻ အဆင်ႏပြေႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ထုဲင်ꩻခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ ပအိုဝ်ႏပေ ဖူꩻဝေးခွန်နင်ꩻသီးဖုံႏအနေႏတဲ့နဝ်ꩻ ခမ်းတလီꩻဝါႏသ ရမ်ကော်ခဲက်သတင်ꩻဖုံႏယိုတဲ့ အဝ်ႏလိုႏအွန်သတိ ပေါထွားဒျာႏသွော့ဝင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ အလျားမဉ်သန်လွဉ်မွေးနဝ်ꩻ လိုꩻကအွဒါႏ တသီႏသွိတိုလင်ဖုံႏ တသီႏနေဖူးပီတဟဝ်ဖုံႏ တသီႏဆီသွင်တွမ်ႏ ခြွိုင်းသန်ရေꩻဆဲင်ႏရာႏတသီႏဖုံႏတဲ့ပါ ကအွစွဲဗာႏ တသီႏအလင်ယဟန်ဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအခေအနေယို အဝ်ႏလိုႏအုံပေါထွားဖေႏဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻကအွစွဲဒါႏ တသီႏသားအတာႏ ထွိုင်အွအာဗာႏတသီႏတွော့ꩻ တသီႏယဟန်နဝ်ꩻ နမ်းခန္ဓာအလျားယို တထိင်ႏဖေႏနွောင်ꩻတဝ်း တသီႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမꩻ ထာꩻလျားသန်ခိန်ႏနုဲင်းယိုခါနဝ်ꩻ ဒဝ်ဗီယာဖုံႏ သကျာကပါဒါႏ ဖျော်ထီနွိုဖုံႏယိုတဲ့ လိုႏအွအာတဝ်းနေနေနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရွဉ်၊ မျန်မာနမ်း ရဲတသီး မူဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ မျန်မာ ထာꩻမာꩻအထန်ႏဖေႏတဲ့နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုꩻမာꩻနေဒျာႏ ပေႏစွူ ကွပ်ထာꩻလျားအာသန်တဲ့ ကထွာလွဉ်ဒါႏ တဆာႏလက္ခဏာဖုံႏ အဝ်ႏနဲ့ အဝ်ႏတဝ်းနဲ့ နဝ်ꩻစားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏလိုႏ ပွိုးထွားခေငါဝင်ꩻ နေနေသနဲ့။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ထာဲခမ်းကို ယိုခါ ကအဝ်ႏကြုံႏဗာႏဒါႏ သဘာဝဘေꩻအန္တရာယ်နဝ်ꩻ ထာꩻလျားအာသန်လွဉ်လွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း သဘာဝဘေꩻ ကထွာဒါႏ တလီꩻကျွောင်းစင်ꩻမုꩻ တအဝ်ႏတဝ်းဘေꩻတဲ့ ယုံႏတလူဗာႏ နေနေသွူ။ ထာဲခမ်းကိုအတွင်ယို တလီꩻကျွောင်းစင်ꩻမုꩻ တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ အခေႏနေႏ အဝ်ႏနမဲဟောင်း ခမ်းရွဉ်။ ကောႏနာႏခမ်းသားဖေႏကစဲင်းနဝ်ꩻ ထိုင်ခြုဲင်းနဲ့ စံမိုင်။ ထာဲခမ်း အခဝ်ထင်ႏဒေႏသဖုံႏ ကထွာဒါႏ ကိဉ်းမာဲႏ၊ လမ်ဖွန်၊ ဖရဲ စစွဉ်ႏ ခရဲင်ႏသွံဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ကွပ်တလီꩻကျွောင်းစင်ꩻမုꩻ တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻမ အစိုႏရဖုံႏ အဝ်ႏအွဉ်ႏထခါꩻ သဘာဝဘေꩻအန္တရာယ် ဇုန် နေနေသွူ။ မဲန်ထွူ ဘန်ကောက်ဝေင်ꩻကိုတဲ့ပါ ထာဲခမ်းကို ခရဲင်ႏ 58 ဗာႏကိုနဝ်ꩻ ကွပ်တလီꩻထူ ကျွောင်းစင်ꩻမုꩻ တအဝ်ႏတဝ်း PM 2.5 တဲင် ကဗာႏခြောင်လွဉ်နွောင်ꩻဒါႏ လိုꩻခြောင်သန်ရေꩻ အရန်းဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏလွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ ထာဲခမ်း အခဝ်ထင်ႏဖဲ့ꩻ ခရဲင်ႏ 17 ဗာႏအကို မေႏခိုꩻကောင်ဆောင်ꩻဖုံႏ မေႏလူဖုံႏတွမ်ႏ တလီꩻတကျွောင်းစင်ꩻတဝ်း စစွဉ်ႏ အခေႏအနေႏ ထွာနားယိုဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဖြေဆျင်ꩻလွေꩻဖေႏစ လဲဉ်းအကျောင်ꩻ ထာဲခမ်းကိုရေꩻ ဝွန်ႏတန်ဌာနနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလွေꩻနဲ့နဝ်ꩻသနဲ့။ ကအဝ်ႏတဲင်ထွားဒါႏ တလီꩻကျွောင်းစင်ꩻမုꩻ အခေႏအနေႏ ဆွစ်ဇာလန် နုဲင်ႏငံႏ IQAir စွယ်ꩻ အချက်အလက်အလꩻ ကိဉ်းမာဲႏဝေင်ꩻကို စနေနီꩻနဝ်ꩻ ကမ္ဘာႏလောင်းကို တလီꩻကျွောင်းစင်ꩻမုꩻ တအဝ်ႏတဝ်းဝေင်ꩻနဝ်ꩻ ထွာတရိုꩻစဉ်ႏဝင်ꩻ 5 နီꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဧပီလာ 6 နီꩻ မွူးယာႏခိုခိန်ႏနဝ်ꩻ ထွာ တကမ္ဘာႏလွုမ်ꩻအကို ထွာတတိယအရန်း တလီꩻကျွောင်းစင်ꩻမုꩻ တအဝ်ႏတဝ်းဝေင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထာဲခမ်း အခဝ်ထင်ႏဖဲ့ꩻတွမ်ႏ အခဝ်ကွဉ်ႏဖဲ့ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ ခရဲင်ႏ 10 ခရဲင်ႏနဝ်ꩻ ကဗာႏခြောင်သန်လွဉ်နွောင်ꩻဒါႏ ခြောင်သန်ရေꩻအရန်းနဝ်ꩻ ယိုခါ အဝ်ႏလွေꩻလဲဉ်း အတနျားရောင်ႏ အရန်းလဲဉ်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေး၊ ထာဲခမ်းကို ဟန်ႏနေင်ႏနဝ်ꩻ ပွိုင်ဝွို့တွမ်ႏ တလီꩻကျွောင်းစင်ꩻမုꩻ တအဝ်ႏတဝ်း အခေႏနေႏနဝ်ꩻ အဟုဲင်း မွေးစွဉ်ႏနော်။ နဝ်ꩻမ ကတွိုႏလွေꩻဒါႏ ထာဲခမ်းကို ပအိုဝ်ႏခွန်နင်ႏဖုံႏ လွေꩻထာꩻမာꩻ လွေꩻအထန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ပတ်လွေꩻပါဒျာႏ ဖြောင်းပတ်ဟဲ့ မတ်စ်ဖုံႏမ အဆင်ႏပလေႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးတဝ်းနဝ်ꩻ တရိဗာႏ တကျွောင်းစင်ꩻတဝ်း တလီꩻဖုံႏတဲ့ ထွာနွောင်ꩻဒါႏ တဆွော့ဆာႏဖုံႏ ထာဲခမ်းကို အစိုႏရ ကထေထန်ႏခါꩻဒါႏ ခမ်းတလီꩻဝါသ အခေႏနေႏဖုံႏတဲ့ လိုႏပွိုးထွားပါ နေနေသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး၊ နီသဝ်သီး ကသေထွား ကဒေါ့ꩻခြုဲင်းဒါႏ ထာဲခမ်းကို ပွိုင်ဝွို့တွမ်ႏ ထာꩻလျားသန် တလီꩻကျွောင်းစင်ꩻတဝ်း အခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခိန်ႏယို ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနေား။ မွေး ခမ်းရက်၊ ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်း မဲ့ဒင်ႏနေ ပါလုဲင်ꩻ ဝေင်ꩻနယ်ႏလတ် အခရာႏဖုံႏ။ မီရိုနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအစိုႏရ ဝွန်ႏတန်နဝ်ꩻ ဖွဲ့ꩻဗူႏလဲဉ်းသွူ မဟာႏနီꩻ ရိုနဲ့နဝ်ꩻမွေး။ နဲ့ ပအိုဝ်ႏဖုံႏ ပါသော့ꩻနေးဟောင်း။ ပအိုဝ်ႏခမ်းသား ကဖေႏခါꩻဒါႏ ပအိုဝ်ႏမဲးအတာႏနဝ်ꩻ လꩻလွေꩻလဲဉ်းသွူ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ ဝွန်ႏတန်ခင်ႏလမ်း တထွိုင်ပေႏ ရိုနဝ်ꩻမွေး။ မဟာႏနီꩻ လွှတ်တောႏကို ဆုံးဖျတ်နဲ့နဝ်ꩻမွေး။ နဲ့ နားမဲ့စားတန် ခြုဲင်းနေ ဘာႏသာႏအလုဲင်ꩻမွိုင်ဟွေး။ ကအဝ်ႏနမ်းဖြောင်းဖေႏ ပအိုဝ်ႏခမ်းသား ကအဝ်ႏရိုသေသေဒါႏ PNO ပါတီ လွှတ်တောႏနမ်းဖြောင်းတန် အဝ်ႏသီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ လွိုက်ဒင်ႏထင်ႏဖေႏဒါႏ ခမ်းနယ်ႏလွှတ်တောႏနမ်းဖြောင်းတန် ဖြား ခွန်သန်းထူးနဝ်ꩻ မဟာႏနီꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအစိုႏရ ဝွန်ႏတန်ခင်ႏလမ်းတွိုင် ကထွာဒါႏ စက်မုꩻ၊ စွမ်းအာႏ၊ တျာႏမေႏတွမ်ႏ တဖူꩻသွုပ်ဆွိုက်ရေꩻ ဝွန်ႏတန်ခင်ႏလမ်းယို PNO ပါတီ နမ်းဖြောင်းအနေႏ လွိုက်ဒင်ႏဖေႏ ဟွိုန်ထွာနဲ့နဝ်ꩻသနဲ့။ ဝွန်ႏတန်ကိုနဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ ပါဝင်ꩻနေ တဖြာꩻနဝ်ꩻ ကလောဝေင်ꩻနယ်ႏ ခွန်ထွန်းဖြူ ထွာ လွိုင်ကွဉ်ႏသာယာရေꩻဝွန်ႏတန် နဲ့နဝ်ꩻလဲ့။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ခြင်္သေ့ပါတီ၊ ကြံ့ခိုင်ရေးပါတီ၊ ကျဲမန်ပါတီ ရိုဗာႏနဲ့နဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရွဉ်၊ အကျောင်ꩻခရာႏ အလုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ဖေႏယင်းနေား။ မွေး ကျော်ခမ်း။ ကောႏနာႏခမ်းဖေႏဒါႏ ခမ်းသားသီး ကားကအဝ်ႏ ဟွိုန်ဟဝ် ကိစ္စတာႏငါႏသွူ။ နီဗွေႏသီး အမောႏအကျောင်ꩻဖုံႏယို မေမေန် ဖန်းဖြယ်ဒါႏနဝ်ꩻ လွုမ်ပေႏရေꩻတာႏ နားခရာႏတလိုႏတဝ်း တဲမ်းသာႏလွဉ်နေ လိတ်တဲ့ လꩻနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ့ လွုမ်ပေႏမုꩻအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး အီဒင်ႏနေထဲင်းယင်း ဒေႏသခမ်းသီး နမ်းမောႏအခွဲးအကျောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။